Eke, gba oghi eke, wa ẹgia mianmiẹn owa. Ore gha rria nẹ o, ma miẹn owa dee. U gha zẹ unẹrẹ o, la ọnu ye owa rre. Wa zẹ khian vbe agbọn, u ghi gba oghi eke. Owa o, wa ẹgia mianmiẹn owa. Ore gha rria nẹ o, ma miẹn owa dee. Wa zẹ unẹrẹ o, la ọnu ye owa rre. Ivbi Ẹdo mwẹ, ibude mẹ rhiere o, ibude mẹ rhiere o, la ọnu danmwehọ ẹse o. Wa ni rre ẹvbo ebo, I mu ibude rre, wa mẹ gu guan, la ọnu wa danmwehọ. Wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo nii, ne ẹgbẹe mu gha rrie ẹvbo ebo, wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ne iye mu gha rrie ẹvbo ebo, ne ọ mu okpia ye owa, u gha zẹ igho nẹ, u mianmian etẹn, u mianmian ẹgbẹe, u ghi yerre nian, ore gha rria nẹ o. Sanudazi, ẹdẹ vbe gbe, ẹdẹ ọba gbe do sagbe, imẹ bu imẹ hẹn wẹ ọkpa tutu. Irẹn nọ ghẹ egbe erhamwẹ nọ ru mwẹ, I gie ẹe gha rrie ẹvbo ebo nọ ya khuẹn igho rre. I gie ẹe gha rrie ẹvbo ebo nọ khuẹn igho rre ne agbọn ma rẹn, nọ vbe do zẹ agbọn nọ ma mwẹ ma emọ ni kẹ ne I biẹ yọ iyeke. Ẹwẹn ne I ya koko ẹe na khin baba, ne u la oghọghọ, ne u ye uguegue ẹre mẹ, ne u gie ẹre ne egbe, ne u gie miẹn ebo gbe miẹn okọ, okigho, okefe, ẹre oku wẹ, ẹre oke mianmwẹ. La oghọghọ nọ yan mwẹ Osanobua, ẹre I miẹn ye, ẹre I miẹn ye. Ọ sẹ vberriọ baba, ọ sẹ vberriọ, ọ na na miẹn wẹ I ke do gha rhie igho gie egbe erhamwẹ nọ mwẹ vbe ẹvbo ebo. Emwi nọ kere baba. Baba ne baba, amevẹ ni viẹ vbe ẹkhokho do khian mwẹ amevẹ vbe azagba ne u ya khian testimony mẹ nọ gha sọsẹ yi. Vbene ọ maan baba, vbene ọ gba ni do rhie ekpọnmwẹ nuẹn baba, vbe eni Jesu. Baba, I na do rinmwian, u lahọ ne egbe erhamwẹ ọ sẹ fe nọ ru mwẹ, egbe nọ ru mwẹ, nọ miẹn eke na, nọ rẹn ne egbe ẹre ẹ i kha baba ne baba, la oghọghọ. Lahọ nọ yan mwẹ Osanobua, ena hia nọ wẹ kpe owiẹ na. Ne u rhie gie a miẹn eke ne ẹho sẹ, ne u rhie erhunmwu na gie ovbi mwẹ nọ rẹn ne egbe ghẹ, ighẹ egbe nọ ru mwẹ, nọ rẹn ne egbe nọ gho mwẹ, nọ ghi vbe ye ni kẹ ne iran baba, vbe eni Jesu, ẹ i do na vbe owiẹ na o. Ẹwẹn ne I ya koko ẹe na khin, o ne ovbi okpe, u rhie gie mẹ o. Erhunmwu ni na ne egbe erhamwẹ nọ ru mwẹ na kevbe ogbogbo ọkpa na, nọ rẹn ne egbe. I ma wẹ nọ die Nigeria, I ma wẹ nọ die Nigeria, nọ yan mwẹ Osanobua. I wẹ nọ gbe ebo miẹn okọ vbe odọ, okefe, okuwa. Nọ do rhie emọ ni kẹ ye usẹ rre. Baba, ena hia nọ wẹ o, vbe eni Jesu Kristi, emọ ni kẹ vbe gba ọghe hia mẹ, nọ wẹ baba. Ọ sẹ, nọ nẹ tọ wẹ mẹ. Tata wẹ nọ tọ ya ni na, nọ etu na wẹ mẹ na. Wa. Ike aso da o. Ẹhẹn. Iye mẹ te mudia khẹ sin na wẹ, ne I gualọ emwi kherhe nọ vbe gu mwẹ nẹ, nọ ya gualọ emwi dẹ ne a vbe re ota. Ọ gha tọrọ ẹdẹ ye sakpọlọ. Ẹ wẹ miẹn, wa do ya ide mwẹ. Okay, brother. Wẹ sẹ, brother. Na ya tẹ mwẹ wẹ, brother, wẹ sẹ. Wẹ mudia na, ẹ wẹ ta ye nọ na. Wẹ sẹ, brother. Na ya tẹ mwẹ wẹ, sa do ati ba wẹ, brother. Ọmọ ni ya gu bata dia. Ọmọ ẹ. U ma yi iwinna na. Ẹ wo, brother. O dẹ bo? Brother, mo bọ emwi ọkpa rhie, sokpan ọkpa nọ, mẹ a stop iwinna nii na. Ah. What's that? Brother, vbe ukpẹ te I mu idan mu ẹgogo nian, eh? U vbe hia ni ma. Ọ khẹke ne I vbe gualọ emwi vbe a ru, na miẹn ne ọ vbe a rhie igho rre ne I vbe ya support wẹ. Eh? E sister na ya mwẹ vbe rọ je ẹre nẹ vbe odọ nii. Vbe ukpẹ te I wẹ ya, brother? Eh? Ughẹ hiẹ o, uwa wọ guan na. Ẹ o, mẹ vbe do vian ma wa wẹ egbe wẹ mẹ nẹ, ghẹ ewu wa ni mẹ mu wẹ, ẹ, fọ sa mẹ wa. Brother. Ẹ o, ẹ o, mẹ hia. Mẹ hia. I ma gha wu ya, brother. Wu ya. Wa na miẹn na wẹ iwinna ni unu na ma agreement wa sia. U gha i si iwinna, wa khin ye da kun ya gha wu. Brother, ọghe ni vbe ya gualọ emwi ivbi ẹre aro. Rhunmwuda, enosi ne a ma wẹ na, mẹ ma ho ni do ka vbe owa wẹ ivbi iwinna, a do miẹn wẹ I ọvbehe ẹre ghi rhie. Ọ sẹ ne a wu ni wa khama wẹ, iye a rre emọ, ya rre khama wẹ, ya stop. I khian iye iwinna ni. Ugbẹn vbe sister emwi ya mwẹ vbe rọ je ẹre nẹ vbe odọ ni, wẹ nian wẹ ọ mu eya, ọ khẹke ivbi assist wẹ, brother. Ọhan ẹto wọn uwa. Brother. Ọghe ni unu ta vbe ọkpa wẹ, okpa uwa rre ma ese ko rhie ni, ọnii ẹ ma vbọ, okhuo ya rhie ne uwa. Ebe I do mu kpa mu gberra ebe ni ya nọ, I ta ra da mu. Ẹtẹ ma ta vbe rọ. Sokpan ọkpa nọ, a wa miẹn rere wẹ, ọ vbe okhuo a wan degbe vbene u ye na, ọ i ru iwinna. Ne a miẹn wẹ, do ghu la owa ọdọ vbe akhuẹ, u vbe miẹn emwi ne uwa vbe ya i deba ọdafẹn wẹ gagẹ gbe khian. Ẹ wẹ okhuo ẹdẹgbe, ọdafẹn mwẹ, I ghe mwẹ mwa. Ọnii ẹ ma vbọ. Vbene u tae na, I vbe ye obọ yọ. Wẹ, wa si iwinna na, wẹ a re, u ya gualọ iwinna. Na na miẹn wẹ iran vbe a rhie igho nuẹn, vbe deba vbe ya, a rhie igho ye obọ nẹ, yo wa ima. Ọ vbe ma vbene u ta ni, sokpan ọkpa nọ, ọ gha ye vbene u ta ni, ẹ na miẹn wẹ a do gha lobẹlẹ, piẹn, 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 ọnii ẹ ma vbọ. Brother, yeah, egbe ẹdẹ a ye ẹdẹ ya wọ ẹ. Sokpan ọkpa nọ, khẹke ni mẹ miẹn emwi ne a ya i assist wẹ. A miẹn wẹ yere, i yere, i je vbe de okay. E sister te vbe de okay. Ghọghọ ni wọ, Ogun ẹrọ. Ọmọ ma vbe gbe ta. Ọmọ ma nọ, emwi ke emwi ne u ya ru ba. Oyo. Oi, gharia nẹ o, ma miẹn owa te, u gha zẹ unẹrẹ o, la ọnu ye owa rre, wa zẹ khian vbe agbọn, u ghi gba oghi eke. Owa o, wa ẹgia mianmian owa. Oi, gharia nẹ o, ma miẹn owa te. Wa zẹ unẹrẹ o. Osa wẹ se o. Anu ye owa re. Nọ, ive je hẹ odọ. A i tie mwẹ nẹ, I je mwẹ vbe nọ na o. Hello. Hello. Kọ ye. Eh, egbe. Kọ ye mwẹ. Kọ ye mwẹ. Egbe rran. Ne mẹ je. Kọ ye, kọ ye. Ihọn ye, kọ ye. Odọ ire ye. I ye, emwi hia dede ma. Han? Ẹ ye vbe ye ẹse. Ẹ o. Vbe I na ye rhie ọre na? I ye, I ma rẹn, I ma rẹn. Lahọ rhie igho gu mẹ ye. Igho? I ye lahọ, lahọ na. Iye, ne iye vbe kedi a vbe gualọ igho rhie guẹ vbe ẹvbo ebo. Iya, vbe I na ye vbe rhie ọre na vbe mwẹ? I ye, I ma rẹn. Vbe mẹ vbe igho vbe rhie ọre te mẹ vbe manage vbe edian vbe mwẹ. Igho kherhe kherhe ne I tuẹ vbe eko ya ọzọ rhie mẹ. Eye eko ya manage, I wa vbe ke ma vbe rhie igho guẹ vbe ẹvbo ebo. Vbe I na ye vbe rhie ọre na vbe mwẹ? I ye lahọ lahọ, igho erhuọ. I ye, I ma rẹn, I ma rẹn ye, I ma rẹn. Ye ne I fi do na. Ẹhẹn, ẹ ma ya ne uwa gba kpa, mẹ miẹn, e je so yi imọto nẹ. E je so, e so bọ owa, so bọ owa ne I ye iran. Vbe uwẹ na I wa ye vbe rhie ọre na vbe mwẹ? I ye wẹ ne iran bọ owa. I ma rẹn, I ma rẹn ne ọ na ye vberriọ. Ha, I te rhunmwuda, I ye ne erhunmwu, a le erhunmwu mẹ. I ne erhunmwu, I ne erhunmwu, I ne erhunmwu vbe asọn, I na vbe avan. Ha? I na, I ne erhunmwu, I rhie owa rrie odẹ, e church, e church, e church, e yo. E ba sọ, I deba mwẹ le erhunmwu. U ye church ẹse, I ye, u ye church ẹse, u ye ose, u ye ose ye. Ee, ọma o, ọma, ọma, izi oyọ. Ọma ye lahọ, I ye lahọ, rhie igho gu mẹ lahọ ye, kọ ye. Wẹ sẹ ye. Ọma, wẹ sẹ ye. Ya vbe tie oghomwẹ na. Ha? Ekhue a gi mẹ tọ na ma emwa. Emwa ne iran ya gba kpa rrie ẹvbo ebo. Iye Jesu fi moto nẹ. Iran bọ owa ni je iran bọ ni rri iran. Oghomwẹ a nọ mwẹ, igho rre, igho rre. Ike Nigeria vbe a rre igho ye, gie ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo. Ne imẹ mu kpa. Epleni ọ la ẹ, ọghọ ya lẹ gbo. Ne imẹ mu kpa, ne ọ vbe dua, ne ọ vbe miẹn igho rhie ne ọ do bọ owa rhie mwẹ, rhie mwẹ ji ghe owa. Owa, owa ne iran sẹ amẹ na ghe na. Owa, amẹ gie ya gie. Heo, do ukpo ne imẹ a kpa ọna usẹ rre. Osanobua ne erha mwẹ la oghogho rhie mwẹ ye usẹ rre. Ya gba egbe ne orinmwi baba ne baba, I ma ọdun ẹne na. I ma ọdun ẹne na, ye, ye, I ma ọdun ẹne na. Ya ka ghe egbe wu ọmwa. Osanobua ne erha mwẹ, Jesu ne ogie, wẹ ọkpa khian sẹtin gu mwẹ wẹ. Ya gu mwẹ wẹ, ya kpẹ mẹ ne ẹtin kẹtin ne ọ ghe die egbe odẹ, ka lẹ imẹ, ka lẹ yọ egbe rẹ. Ẹ, ka lẹ yọ egbe rẹ ne ọ yan mwẹ Osanobua. Ne u gie ọvbokhan ni, ne u gie obọ ẹre sẹ ne ọ ma. Rhunmwuda emwi ne ọ ma, gu mu ẹre rhie obọ emwi ne ọ ma ni ne ọ do rẹn ya ru. Ne ọ rẹn egbe ẹre ne ọ gho mwẹ mẹ. Ena ya nọ ẹre vbe ni Jesu. Ena ya nọ ẹre baba, ẹ ye ku enu mwẹ vbe egbe ẹre. Ọ tua tama mwẹ ya fi moto nẹ vbe owa. Emwa ni kpa, iran bọ owa ni si iran, iran wọ nọ na. Ha? Inigho, u mu mwẹ a tie vbe ebo egbe ọkhọ mwẹ. Ẹ? Ọ wa gha tae ne ọ wa ya mu mwẹ a tie vbe ebo egbe ma ọkhọ mwẹ, egbe ma ọkhọ mwẹ. Imu ibude, ẹ? Wa mẹ bu wa, la ọnu wa da mwẹ ọ. Wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ideba kọli vbe vbe dere ọna, ideba sun, ọ kọli vbe vbe dere ọna, ọ rho vbiẹ nẹ. Ideba sun ma emwi ne a ru yẹn. Ẹ? Iwẹn dan mwẹ họ, a ma gu mwẹ dan mwẹ họ. A ma gu mwẹ dan mwẹ ni wan ni dan mwẹ họ, ẹ. A do a tie mwẹ, tie mwẹ, tie mwẹ. Ideba sun, ọ ma mu ẹvbo ẹgẹrriọ, ọ tie mwẹ, ọ na ro mwẹ, ẹgẹrriọ mwẹ tie mwẹ. Hẹn? Owa wẹ de, rhunmwuda ọnọna, u ghi ro iro fi uyinmwẹ werriẹ. Ore gha ria nẹ, owa ghi de. Mẹ wẹ wẹ bu ma easy. Ọ ma easy ko. Vbe ọghe uwẹ khian ne ọ na mu pastor ye? Emwi khuọnmwi khian vbe mwẹ, wẹ ne ọ vbe gu mwẹ le erhunmwu, kọsẹ ne ọ ghe ọtiẹn uwa ghe, eh, egbe. I wa vbe ye. Ẹ wa vbe kọ ni kpa. U vbe rhie igho na vbe rhie nuẹn. U ya zẹ ni dada, u ya zẹ giẹ. U ya zẹ ni dada giẹ nia. Rhunmwuda ọnii koko igho ya ọgbọ. Rẹ, iye. Ọ, ẹghẹ wẹ bu ẹre gie dia. Wẹ ne ọ mu egbe ra dee. Ghẹ iyuẹn ya gbe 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 kpa gha nẹ. Wẹ ne ọ mu egbe ra dee owa. Ẹmwata wa ta na zẹ, vbene ọ wa ta na wu wa, ẹmwata wa nọ. Khama owẹ ne ọ ma rẹn ne egbe ne wẹ rhie okpọn ghe egbe, ẹghẹ ne ẹdẹ na te rhie sisa yọ yi, ọ zuọ a nẹ nia. Khama wẹ ne ọ die owa, ma te rhie evba nẹ emwa, ọ do gu ma vbe a rhie ga, ne ọ rhie ba. Ọmwa ne wẹ bọ ma ma egbe, owa ọyo, abi tu uwẹ, uwẹ tie ẹbọ nii. Khama wẹ ne ọ die owa, ne u na ke dia ke emwa rhie igho ye envelope rhie ge odọ. Ẹrọ nọ, egbe gi mẹ khama emwa wẹ, wẹ ọtẹn mwẹ rẹ vbe obọ ma, wẹ te a khama wẹ, iye mwẹ ke emwa rhie igho ge odọ. Oh, ẹ rhie ọmwa mwẹ, ẹ rhie ọmwa mwẹ. Ye emwi mwẹ. Ekene egbe na miẹn wẹ ta ghi ke Nigeria rhie igho gie egbe vbe ẹvbo ebo. Wa egbe e ga vbe odọ, ẹ ti mẹ rre evba. Egbe gele nọ, egbe gele. E to gege ne ọmwa ne ọ rre odọ te a rhie igho, ẹ ti mẹ mu ẹre gha rrie ẹvbo ebo nẹ, ne ọ vbe do rhie mwẹ ye sẹrẹ ne ọ do fe. Ne ọ vbe do mu uwa ni kẹ. Ẹ, ne egbe vbe ke na ọ ghi mẹ. Ẹ, mọ emwi mwẹ. Wẹ, wẹ, ighe ọ ma i gha ru na, wẹ bu ọdẹ ne ọ die owa. Wẹ igho vbiọ, ẹ sẹtin a die owa mwẹ. Emwi ya gha ma. Ya, u wọ kpukpẹ, u ma wu nẹ, ma ya igho ọ ma, ọ sẹ u na ra ne erhunmwu yọ wu. Ọmọ ne ọ ma ma vbe ẹvbo ebo, ẹgbẹ ne erhunmwu yọ wẹ ne ọ die owa, ọ gbe do koto mu ku wa. Agbọn ọmwa ẹ die owa, I wọ kere. Ọ ghi agbọn khian wa ma. Iye lalala, iye. Ọnii sẹ, ene ya ne uwẹ wa dọ na wa zẹ wẹ. Na ni igho rre na wẹ, na lele ẹre, u ya koko ẹre ye ẹvẹlop, ne u ya solidarity, ọ ma. Ọ zẹ wẹ a ye. Sẹ a ye. Iyakate, iyakate, ọnii, ọ nọ wa ni bu wẹ, wẹ na miẹn wẹ, wẹ ke wa zẹ igho gbe wa, wẹ bu. Na tu wẹ iyakate, wẹ gbe wa ya biẹ. Ye no da iyakate na ti wẹ. Jẹjẹ, ọ ghi iyakate mẹ ye. Na gbọ ma mi, mẹ ne ọ vbe do mẹ, mẹ ne ọ ma wa ni ka, mẹ ye. Ye vbe ni, ye ni, obọ din ye bọ ni, a gbẹn ye ti ma. A gha sẹ ru. Iye la ni sẹ, la ni sẹ. Igho ni a gbọ ma ẹ. Dada, dada. Wa ya deba mi a le ru. Na deba wẹ ni ru ne gbu wẹ ru mi ne ya tọ. Ni mẹ ke wa ni ru gie egbe ne ọ hu avẹ obodo. Igua miss call. Egbe. Ovbi wẹ ni. De wọrria ẹwa, de khuemu wẹ ye. A ma ke wẹ vbe a ta wẹ. Iyare, iyare, ogbe. Are you sure? No, I can't. Iye mi no ta gi omi je, o wa gi bi ka na. Oyi, Osanobua. Ma lele Libya fi Italy. So, eno ya vbe do ya khama wẹ mẹ te ta. Uwẹ vbe gualọ igho ne ọ mu ma wẹ ne I rhie rre. Ẹ na te zẹ ovbi owẹ, owa na, na wẹ ne I khian uwẹ baba na. Sokpan I vbe do ghẹ na wẹ I ra khian ẹn na kpa vbe iye mwẹ deba ọtẹn mwẹ ne kherhe khian sota yi. Ena wẹ nu, ena wẹ mwẹ so, na ni mwẹ so ba mwẹ so. Ọ sa ba igho mwẹ kpa. I no yi mẹ ya wẹ ne I khama wẹ, ọ wẹ. Ọkpa mẹ wẹ ne egbe nọ la wu, I ra sẹ Libya ni. Ni na cross. Ni ya fẹ ni wa nọ cross aro. Ẹ ma ta. Deba. Deba so ra bi ju mẹ era kẹri mẹ ni ju ẹ wẹ. Usun nọ ma wẹ nu deba ẹ usun da. I wẹ ke wan jọ wẹ rhie Libya, wẹ le Libya la wẹ bo. Nọ vbe ju ẹghẹ gbe. Nọ do ke ba rhie wẹ gha, nọ rhie wẹ cross. Ọ cross mẹ vbe halfway, mẹ a yi ghi mẹ ke wan sẹ Libya. Okay, ọ do cross wẹ vbe halfway. Ọni ọ vbe ju ẹ. Nọkpa ma gbe suẹn ni se kha ẹvbo dọ. Ni gha fi ologie. Na ra kọli. Ekọli, emachine ọkhuẹn ni, ọ ghi ọmwa na gbọnnọ ọmwa. Ẹ rhie e Nigeria gba ha ukpo. Ẹ kọli, ẹ mu ẹkọ, ẹ kọli. E Nigeria mama, ẹ i ke kọli. Bẹdẹ ẹgẹ mama, wẹ kọli, inú gba kọli. Ọni ọ ghi a do mu. I ma wẹ ne ọ do mu mwẹ, ọ nọ cross mwẹ nọ. Mẹ te na mu ọ cross wẹ, ọ ghi a do cross wẹ, bẹtẹ ọ mu ẹ igho nọ. Ẹ igho nọ. Deba sun. Ma. Deba sun. Ma. Deba sun. Ija, fucking. Inú gba tie wẹ. Ẹ ma ni gu wẹ si yo ni, ẹ yo nọ gba. Ẹ yo nọ gba. Ẹ yo nọ gba. Wẹ wa be yo wẹ la gbo. Ẹgbẹ nọ rọ dọ. Ọkpa ma gbe fun ni se ka he. Eri ọnọ. Iye mu ẹgba ukpo. Ẹ ma kẹ ni gho giẹ. Wẹ wo wẹ a ma vbe kpa. Iye do. Ọna ma sẹ. Ọna ma sẹ na ko. Ọna wa. Ọna ma sẹ na ko. A problem we have it. Wẹ du ọkpa mu mẹ mi, mẹ ya ni mẹ. Deno mu we mi. Ọna vbe wẹ nene gere nọ, ọmọ ya wa vbe kpa. Ẹ ma. Wẹ kpa. Ọna wa, wẹ mi ọsẹ nọ mu yẹn. Ọmọ yẹn ka be yo. Ẹ na mẹ o, iye wẹ na. Ye, ọkpa ma gbe fun nọ wẹ, egbe nọ, egbe de, ọkpa ma gbe fun nọ wẹ, ne egbe nọ le play la dọ. Ọkpa gbe fun ni mẹ nọ, yo wẹ la, ọ saba ẹ wu sẹ hin asẹ ke la yo bona. Iye ni ye play ya la, ọ so wọ, vbene egbe ye ni, nọ ma o. Iye ma o, ya de tọ o dọ la o wẹ. Saba ko de, ọ wẹ nọ rọ. Iri wa ni yo mo ni. Gẹ egbe kama wẹ. Egbe kama wẹ. Saba. Mẹ ye plan ẹ, na na sẹ na, ma wa se mẹ nọ. Ẹghẹ ne I wiri gbe, I lu igho yọ gbe nẹ. Libya na ti ya la. De I vbe sẹ Libya wu ẹwu yẹn cross mẹ. E problem ẹro. Sukun kpa nọ. Wa họn re. Wa. Egbe ma na cross mẹ, mẹ na ti yo we, mẹ na ti sun mẹ sẹ ni gbe ra. E problem ẹro. O sun mẹ sẹ. O pa sẹ na wa na. A ghe, a gbe ko ki o e. Ẹ ni. O sun mẹ. Ẹ ni a ka mu we a wẹ sọ ẹ. Usun nẹ. Yes, sir. Ukhọ ẹ. Ẹsùn mi ukhọ ẹ. Iye ko kama wẹ na mẹ o. Wa na mẹ wẹ na mẹ wẹ bo ye. Bawo ko kọ kẹjọ mi? Wẹ. Kẹjọ, kẹjọ, kẹjọ. Kẹjọ la wọ. Iye bọ pa nu mi mẹ. Mo pa, mo pa ni. Wa ne lu wẹ. Iye se wa ni we cross. Pa. Imọ baba ẹ o. Iki ni Osanobua. Ọpa lọrọ to egbe. Iye mwẹ, ọmọ mi ri yẹn ni. Iye mwẹ ti gba awupọ. Ọna mi iwa rẹ yẹn. Ẹ o, Samuel Dasi, wọn ki agbo ami ẹwọ. Wọn ki agbo ami ẹwọ. Wa ghi yo, wa ghi yo, wa ghi yo. Wala, wẹ gha wẹ se nẹrẹ. Uyo ghi yu ẹre. Ugha u nọ dọ wẹ, u ye ọtuẹn rre. Wa zẹgiẹ avbe agbọn, u ghi gba oghi eke, gba oghi eke, wa ẹgia miẹn miẹn owa. Hello. Ẹhẹn, sister Egbe, here wa me ma don hear. Okay, ne ọ wa yi mẹ ya tuẹ wẹ, mẹ do mu kpa mu werriẹ ẹghẹ na wẹ, ihẹ na nẹ do bu sẹ ọghọ gbe. De ihẹ nọ ni khin ne ọ khian bu sẹ mwẹ gbe? Mẹ te mwẹ ghe so edian, emwi ni te do vba wẹ vbe nene wẹ do a te support mwẹ. Ne u do vba mwẹ vbe ẹvbo ebo vbe edian, u mẹ gho. Ọ ma easy ẹvbo ebo. Ẹ, irẹn wẹ ọ ma easy. Ọ ma easy ni, eni hia mẹ ta na. Ena wẹ ọ kẹkẹ ma wẹ gbadu aro do, at least. He Osanobua. Ne ima mwẹ wẹ do a rre edian. At all, at all, mẹ ya vbe a hustle kherhe kherhe. Igho so gu mẹ o, ne uwẹ wa support mẹ nọ. Igho gue wẹ. Eh, ya move. Hey, ya move. Wa move rrie. Laghe rrie ẹvbo ebo o. Ẹvbo ebo ima. Eh? Niẹn rre. Ẹvbo ebo ima. O sister Egbe, de ni nọ. Ẹvbo ebo ima, ẹvbo ebo ima. Unu wọ kpa ka mẹ na ọghe ẹvbo ebo ni ima. Unu mọ kpa wẹ na ọghe ẹvbo ebo ima. Avbe ọse imẹ eso nẹ, ne tian rhodọ. Iran ya fẹ, iran debọ complain wẹ ẹvbo ebo ima. Iran ye miẹn container rọ rre. Mẹ so ye viọ avbe pot deba fry pan vbe ya iwe container ye viọ adiẹ do. Mẹ so viọ dross nọ sunu vbe isan rre. Okay, iran mu container rre. Eh, ah, wẹ Asanokore ya ne mu ẹvbo na, ẹ wa rọ ẹvbo, ti ku wẹ vbe ya hustle ẹgbọ ni. Ya kere ne wa bọ sẹ container vbe ke wa rọ du ẹdẹrọ nẹ. Ya sẹ egbe ku ye nọ bẹn, e ya fẹ tọ lele rre. Ọ wẹ, ẹvbo ebo ima, ẹvbo ebo ima, wọ kpa emi vbe rrie kodo rre. Okay, ne iran viọ eku ye nọ bẹn ni rre wẹ gualọ. Eh? I tama wẹ ghẹ ẹvbo ebo ima, uhun, wa tama mwẹ container ne iran viọ rre. Eh, no re wa za tu ma unu support me na. Problem e do listen. Uwẹ fa mu imẹ na, ẹdẹgba uwẹ fa mu imẹ na. Gbe ẹguan. A ma na gbe uwẹ ẹguan, wẹ. Sister, wẹ gboro wẹ. Uwẹ wo gboro imẹ. Ah, wetin call am? I call wẹ, call wẹ la answer machine, ọdọ kama ẹvbo ebo ima. Ẹvbo ebo ima wẹ ga wa. Don't tell me that. You can't hear talk with that one. Hey, uwẹ tie ẹbọ ni mẹ na. Yeah, whenever my decision me I take now, it's going to be final. Ijele. Hey, no, you come here, so what do you take a decision in there? Take any decision you like. Ina make a movie, only make I want my call, many blame me, because we say the fuck up here. Me dey blame where? Arie kenu onu arie. Dey fuck up nọ ni khin. Eh, de lo di wa nọ mi, awegbe ko we ke na pa nọ ko we wu. Hey! Vbe ni ya dọ to bu owa, ọ ma ka ni? Huh? Vbe ni ya dọ to bu owa? Uho, egbe na ro ri mẹ. Abeg dey go. Idiot. Ijele, so mẹ. Eh, gbe na wa wo a. Gbe se ka ya ko lo do, eh, rubbish, you wan idiot. I ma blame wẹ, I ma blame wẹ. Ya ti je ni talọ ma rẹn. Ya ti je. Uho, wa nọ mwẹ di gha ọmọ dọ. Wa nọ mwẹ ne mi ya rrie evbare hẹ. Hey, Osanobua, ọ ma ni ka je ke mi rrie evbe. Ore gha ya nẹ, owa ghi dee. Mẹ wẹ ẹvbo ma easy. Ọ ma easy ko, sokpan o, wa ẹgia mianmian owa. Owa ghi gie okpẹ o, owa dee. Ore gha rria nẹ o, ma miẹn owa dee. Rhunmwuda ọnọna, wa ghi yo, wa ghi yo, wa ghi yo, wa ghi yo. Irẹnmwi na rre nọ dẹ. Mẹ so, a vbe dia wa vbe tota. Oh God. Avbe ayọn na, de na ya wọn fo, emiọvbo na, ne uwẹ kẹrri emiọvbo sẹ. Ọ ghi kan mẹ, ọ ghi kan mẹ, wẹ lẹ gbe tẹ mẹ. De na khin na, wa ghi ye evba egbe wọn. Ẹ khin ọjọ, Osanobua, rhia ye ẹ. Wẹ ayọn na, ọ ghi gbe mẹ, a o ghi lẹ ka nẹ, ọ ghi gbe na ro wọn. Wẹ bi ugbo ẹre ọmọ na. Yo, ẹ ku. Ah! Mo fi ọmọ, mo fi ẹnu ẹ. Ọpẹ, isẹ ti iyẹn, na ri ẹ o. Iwọ kan rẹ mẹ. Hey. Irẹ ijọba. Igiri. Ijọba, a to sọrọ. Igiri si ra ijọba. O ma mu ẹ fọn ta wọn yi sẹ ayọn na. Ẹ bọdi ti wẹ. Ọrẹ yo kan wa lẹgan. Ki wiya awọn ifọn ja wa wẹ. Oh, lo pọ ẹ o. Kẹrẹ tun ati inu dẹ, wọn ni irin ija ni agbọn ẹ. Ya, a ni iwa mi mu ayọn. Ni itẹkẹ pẹlẹ lo pẹlu. O pọ ẹ. Mo gbọ. Ẹ o. Mo gbọ. Mo gbọ. Mo gbọ. Ah! Iye ọkun gbẹ ọkun. Ẹ o, ti gbe wọ ẹ o. Itamọ na wẹ i ka bọ wọn ayọn. Wọ wa mọ iye onu, mọ iye onu. Ayọn kan mẹ lẹ o. Ariẹ vbe ẹbọ mwẹ, dọmọ. Ideba sun, ọ khian gboa. Wẹ vbe ọ sunu. Ọ khian gbe mwẹ na mwẹ. Dọmọ ariẹ vbe ẹbọ. Dọmọ ariẹ vbe ẹbọ mwẹ, dọmọ, dọmọ. Ẹ na rhie nọ ba nuẹn, ẹ rhie ne ya ni ko. Na ko, ko, ẹgbẹ mwẹ, ẹgbẹ mwẹ. Uwẹ, ije mu nẹ, mu nẹ. Ẹgbẹ mwẹ jẹ yọ, bọ. Na ko, ko. Wo ni salọ. Ọsẹ ni mo wa tuma mi ya. Ba rẹ, ọwọ ya ni ko. Ọwọ ya mo. Mo mo ya mo. Mo na ko. Ọwọ ya mo, ọwọ ya mo, ọwọ ya mo la. Ideba, vbọ khin nẹ? Wo ni gbe igba? Hello? Egbe? Ẹhẹn, ẹhẹn, igwe. Wa e vuri igho rẹ ya ghe obọ rẹ nia. Di ighe mortuary gẹ, di uwa. Because a gbe ya gbe. Lẹgẹ ifan, u khian gbe iye wa. Iji ma hia nọ, ma ọ, gbe wa do a gbe wa o, ma ọ kọ, iji ma hia nọ. I ma do mu uwa die ẹvbo ebo. Uwẹ. Dada. Uwẹ gbe. Iju okay ẹmọ. Iju okay, ẹmọ. Now, ọnia. Mo mu fo yọ kugbe ni gbe do yọ. I ma do mu uwa die ẹvbo ebo khian gbe wa yi. Ehe, gbe wa na, iji ma hia nọ, ma, abeg, no bitch, no fear wo dọ, ya gbe wa. Now, now, okay, okay. Wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ne i ye mu uwa rrie ẹvbo ebo, ne ọ mu okpia ye owa, u gha zigho nẹ, u mianmiẹn etuẹn, u mianmiẹn ẹgbẹe, u ghi yerre nian, ore gha ria nẹ o, ore gha ria nẹ o, owa wẹ dee, rhunmwuda ọnọna, u ghi ro iro fi uyinmwẹ werriẹ, ore gha ria nẹ, owa wẹ dee. Mo le ni o. Wa di e. O sọ pe, wọn wa yẹn le sọja. Mo fi ọrọ na mọ ẹ. Mo fi aye wa wo sẹ, gbọ wo mi gbogbo wa mi. Iku ku ẹ ni wọn fi ajọ ku ẹ le sọ wa. Wiwọ ki, hey, mo le ni o. Wa di o, sọ pe, o wo ki lo wa, tun ki ẹ ku ẹ to sadi o wa. O wo ki yẹn mi. Ki lo wa si? Mẹ. Iwe o. Mọsọ mama na tie mẹ, ẹdọ si ro wa. So de mẹ ke do, mọsọ mama na tie mẹ, mọsọ mama na tie mẹ. Mẹ ta mi mẹ wẹ ri o ya. Mẹ do wẹ you are. Ẹ o, ẹ ti da na to wẹ ti tie mẹ. Oh, this is not your house. It's my house. So why do you think? Who will you get in the way there? Your home. Ẹ kọ ẹ se e bọ. What? So ẹ kọ si aye, ẹ kọ si aye. Yes. Yes, ẹ kọ́ sí ayé. Emmanuel. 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 Uwẹ ya kiss mẹ na. Kí ká máa hẹ́, kí ká máa hẹ́ mu. Ilẹ̀ wa mọ̀ pé, ilẹ̀ wa ẹ̀ náà. Ata. Bá mi ata ìwọ ìwọ mi à. But we are more than friends. We are more than friends. Yeah, come on, if anything is wrong with you, if you understand well, then you know your time. Okay, ìdààmú wa, èmi náà wọ́n kù. Ọ̀hún wà lẹ́ ẹ̀dọ́ sí náà. Ẹhẹn. Ọmọ bọ̀ ọdún náà yà mí àmì ẹ̀jẹ̀ wẹ̀. Ni tama wẹ. Ẹhẹn. Ebo ya, oya, ihe ya kpita wẹ, show me your friend and I will tell you who you are. Okay. So, uwẹ ma na listen to me, then, ni wa tama wẹ, imẹ mu egbe. Ya la wa. Ya la wa. Yes, na bi wẹ, ma yi ma be ye party ẹ na. Do not listen me, I tell you. Ma je party, but you go to party, no be me. Wẹ, Imana etete. Mẹ. Hey. Nani? Sato. Iye ya ba ya bọlọ kpia vbe ta fọ ne wẹ Edos. A Edos yi. Wẹ Edos ya yo kaji mọ ọba. Ọba yo kaji mọ ọba. Is it the same thing? Ọmọ kan wẹ di ma yo. Ya kpia. Ya kpia. Please. Ọmọ kan wẹ ni wa wele gbe, but èmi ló ń bí àmì ẹ̀dẹ̀ ìgbẹ́ inú ìmọ̀. Abe, wẹ do clear that, abe. Who else is changing my, come back. So, what is this? I'm aware. Yeah, but move me. Wẹ? Mẹ na ya snatch a boyfriend ọghe ma vbe. Wẹ ti mu dia ni, wẹ ti fẹ ni. Mi a fẹ mu wẹ, bẹtẹ mẹ no ku wọ nu re ni mẹ họn vbọ unu si ma vbe. Ẹ mẹ ya ta, wẹ ti a mu. Edos vbe mu owa. I ma bẹrẹ ọgbẹra wu, ọgbẹra wa mẹ o. Ya wo wo Edos na kiẹ ku mẹ. Imẹ da ladian mu owa baba na. Imẹ da ladian. Ọ ye mi ye ladian sẹ, because the other lady ọ vbe. Mo ẹ ọ ya mẹ re. Ima, ọmọ, epa tí ó sì máa wò ó. Wẹ bá ìgò ìpípẹ, wẹ náà tọ́ wẹ àgbẹ̀. Hey, hey. Mélèlè. Yes, o, mélèlè o. Hey, hey. Wahala. Làbí ẹkú pé. Àwọn wọ́n sẹ̀kù ní àyà. Ó wù mí mẹ́nà, ó gbígbẹ́ ìyà, ẹ̀gẹ̀ ìyà, ẹ ó yà tẹ́ mi Edos. Edos, Edos. Ah, eba mẹ ma suẹn lele, eba ma ya ruẹn, ma ma so, kpẹ nẹ. Vbene ima ye na nian, I ka nọ wẹ. I don't even see you as my friend anymore. No. Ọtẹn ẹ ma khin. I ma wẹ dozi ẹ ma. But at least okpia vbe gha lele okhuo nian, a vbe gha miẹn progress. Obọ ne okpia na wa ya like that. Ẹhẹn. Ọ ma i tama vbe okhian rhie. Ọ ma i miẹn igho ye ọmwa. Ọ ma i miẹn igho ye ọmwa, ọ ta na. Ẹhẹn, but even now, ẹgbẹ, that means, it only means one thing, wẹ you are not the wife. Iye uwẹ. Ẹhẹn. Okhuo ni, iye ogie, iye ne kpataki, ma vbe na ihian ta ẹ. Hey. Powerful woman. Ọ ma vbe na ya suffer nobody. Ẹ o, wẹ ni. Ẹ bi na ha kọfẹ. But then again, ẹ bi khọe. What's in our start video? Wẹ, mẹ wa de, ede wa no wa ring mẹ. Wẹ wa ya mi ju wẹ, wa. Vije mi a je hẹ. Vije mi a je hẹ. Ija. Vije mi a je hẹ. Wẹ, wẹ, zẹdẹ kọ. Who call ama wẹ nẹ? Wẹ call, you don't call, so they can't tell you anything. You don't know. You don't even care. But who nẹ? Where nẹ? How the family? Ẹhẹn. Number where? Number where? Number where? We are the best. Ẹhẹn. Now here. So I want to tell you. Ẹhẹn. Oh, where we? Ọmọ kan wẹ, because after talking to you right now, èmi mẹ ọ̀rọ̀ mi bọ. Imi a call yan. Ni ta nian wẹ, a vbe ghe ne u ta khian. Iwinna ẹghẹ, iwinna ẹre, ọnana, ọ vbe gho ta. Mẹ wẹ, ọnana, ọ gha bọ. Ẹ vbe ni ka rẹ. This is not you at all. Really? Hello. Iran ẹvbo, rhunmwuda ọnọna nian ẹgbẹ ne ọ mu wẹ, usẹ iran ghi ye, iran rrie oya.